ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤᱭᱟᱜ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱ ᱟᱨ ᱟᱡᱟᱜ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱯᱟᱭᱟᱨ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱱᱰᱤᱨᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱩᱭᱩᱱᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱮᱥᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱭ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱚᱢᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱭ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱧᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱛᱚᱢ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱨ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮ ᱥᱮ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱟᱨ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱡᱚᱞᱟᱯᱩᱨᱤ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱯᱩᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱚᱬᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱵᱤᱨᱥᱟᱹ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱨᱥᱤ, ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱵᱟᱹᱨᱥᱤ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫᱟ? ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱠᱷᱚᱱ 5 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ 10 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱥᱟᱨᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱱᱟᱥᱮ ᱜᱮ ᱦᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱜᱮ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱡᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱡᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱡᱮ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱱᱟᱠᱷᱟ 5 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ 10 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱚᱧᱮ ᱮᱛᱚᱢ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱮᱲᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱥᱤᱫᱩᱯ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱮᱲᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱥᱤᱫᱩᱯ ᱛᱮ ᱧᱩᱨ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱞᱚᱞᱚ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱚᱞᱚ ᱟᱛᱟᱨ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ ᱨᱟᱣᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱣᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱭ ᱨᱟᱣᱟᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱩᱱ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱰᱷᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱦᱚᱭ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱣᱟᱞ ᱟᱨ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱪᱟᱯ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱟᱨ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱟᱨ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱡᱚᱞᱟᱯᱩᱨᱤ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱡᱚᱞᱟᱯᱩᱨᱤ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱱᱟᱠᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ 25 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ 35 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱯᱟᱪᱟᱱ ᱤᱛᱟᱹᱫ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱠᱚᱧᱮ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚᱨᱠᱚᱴ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱚᱠᱚᱨ ᱠᱨᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱠᱚᱧᱮ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱚᱞᱟᱯᱩᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱡᱮ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱱᱟᱠᱷᱟ, ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, 25 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ 35 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱯᱟᱪᱟᱱ ᱤᱛᱟᱹᱫ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱚᱞᱚ ᱦᱚᱭ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱚᱞᱚ ᱦᱚᱭ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤᱭᱟᱜ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱯᱟᱭᱟᱫ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤᱭᱟᱜ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱯᱟᱭᱟᱫ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱵᱚᱦᱮᱞᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱢᱮᱨᱩ ᱟᱨ ᱠᱩᱢᱮᱨᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱟᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱯᱷᱮᱰ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱦᱚᱭ ᱱᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱟᱲ ᱱᱟᱠᱷᱟᱭ ᱧᱤᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱩᱢᱮᱨᱩ ᱟᱨ ᱠᱩᱢᱮᱨᱩ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ ᱧᱤᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱡᱟᱨ ᱟᱨ ᱡᱚᱞᱟᱯᱩᱨᱤ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱩᱱ ᱟᱨ ᱢᱚᱬᱮ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱯᱩᱱ ᱟᱨ ᱢᱚᱬᱮ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ 60 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ 70 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱯᱟᱪᱟᱱ ᱤᱛᱟᱹᱫ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱚᱧᱮ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱩᱢᱮᱨᱩ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱩᱢᱮᱨᱩ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱡᱮ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱯᱟᱭᱟᱫ ᱢᱮᱨᱩ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱯᱟᱭᱟᱫ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮ ᱪᱷᱤᱴᱠᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱯᱟᱭᱟᱫ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤᱭᱟᱜ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱯᱟᱭᱟᱫ ᱫᱚ ᱡᱳᱨ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ ᱪᱷᱤᱴᱟᱹᱣ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱤᱥᱤ ᱦᱚᱭᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱦᱚᱭᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱱᱤᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱢᱮᱨᱩ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱢᱮᱨᱩ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱦᱚᱭ ᱪᱟᱯ ᱠᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱪᱮᱫ? ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ? ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱭᱟᱜ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱭᱟᱜ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱚᱧᱮ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱢ ᱵᱟᱹᱨᱥᱤ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ 80 ᱟᱨ 90 ᱯᱟᱪᱟᱱ ᱤᱛᱟᱹᱫ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱨᱥᱤ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱨᱥᱤ ᱩᱢᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱡᱮ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱡᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱵᱮᱲᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱛᱮᱨᱪᱷᱟ ᱛᱮ ᱧᱩᱨᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ 6 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱥᱤᱢᱟᱹ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱮᱛᱮ ᱦᱚᱭ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱰᱟᱸᱜᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱦᱚᱭ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱵᱷᱟᱨᱰᱩ ᱦᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱮ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱨᱰᱩ ᱦᱚᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱦᱚᱭ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱨᱟ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱮᱯᱮᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱹᱨᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱚᱥᱟᱨᱟ ᱥᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱟᱨ ᱪᱮᱯᱴᱟᱨ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱵᱚᱥᱥᱳᱭ ᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱯᱴᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾